Wilkaat na cho tuut? K'aleen taliin. K'aleen tuut, token. Tiyoox aweh tuut, chajb'ih chik hat. Chi' la' kiin chi mees. Titzuut tuut, tihiloq. Xa hin la' q'orol rub'iral taq aweh chi naqanimq'ijem taq wach riq'ijiil t'uch ixq'uun chupaam waxaqiib' q'iij. Xa re' yu' ti chi wo' chik rikohlaam jenaj haab'. Jo', ru'um ajik chi naqatioxem reh i Ajaaw. Ma' xak'am ta cho t'uch awixq'uun? Suq naq cho wili naxinchalik, ru'um re' ma' xchalik ta. Chawil chi korik reh chi suq rik'ux pan rinimq'iij. Intiyoox aweh, atoob' naq wi xatponik taq quuk' viernes. Tareet q'iij wilik iraaj b'anarik chiwach i q'iij re're'. Jo', xa re' la' ru' ku nankansam taqe las. Tareet chi je' re' nenqachaq'saj chi korik. Til intiyoox aweh. Tawii' xiq'or, jale' aweh chi xk'ul aq'or qeh. Tareet taliin, chawil awiib' nooj pe.